Ngải ơi. Hả? Ngải à? ꞌSốn khay ꞌmá môn hả em, em ơi? Em ꞌcọ ꞌchí ꞌpá ꞌliệng ꞌquái đé. ꞌChớ ꞌmứng ꞌmá ỉn ꞌcọ ꞌmá đó nả. ꞌNị báu đảy ꞌcọ lai, ꞌcốn thảu báu ꞌtưa ꞌngáu ꞌlẹo, báu ꞌva lai ꞌtưa ꞌcọ lai. Hót ꞌngáu ꞌlẹo, ꞌchí ꞌpá ꞌliệng đé. Ha, em ꞌcọ báu ꞌsịn ꞌnớ đê. ꞌSịn ꞌcọ báu ꞌhại lo, ꞌchí ꞌpá ꞌmá ꞌpay ꞌhăng đê. ꞌNị, ꞌsá ꞌláng ꞌdệt điện thoại đé nả, ꞌmí ꞌnị nả. ꞌSịn bác tảu ꞌmướng khay thắng. Chảu ꞌva ꞌnớ, ꞌchí ꞌhế. Thảu, ok, ꞌchí ꞌva, chang khay, ꞌchí ꞌva ꞌmá. ꞌCọ ꞌquái, ꞌcọ ꞌchí ꞌva ꞌcọ tảu. Khay, chảu ꞌmá tắt đảy, au bón ꞌmá hảư. Bók ꞌkhặn ꞌsốn khay, khay. Thực ra thì em nói không thử. Pà ơi, lai ꞌcốn thảu, sắng ꞌlẹo ꞌlới, sắng ꞌlứm. ꞌVa ꞌcọ lai, ꞌchí bók ꞌcọ lai. Báu ꞌtưa, song ꞌtưa thảu ꞌnớ. ꞌVa ꞌchí ꞌlống ꞌláng ꞌchí sắng ꞌlẹo sắng ꞌlứm. Té ꞌchí sắng ꞌlẹo ꞌchí sắng cai cơ. ꞌChí ꞌpá ꞌtáng ꞌnọi báu ꞌpay. Té ꞌlới ꞌmưa ꞌmá ꞌchí ꞌcọ ꞌlới ꞌláng. ꞌDệt ꞌnăng điện thoại. Điện thoại báu ꞌchí ỉn, ỉn ꞌlạ ꞌcọ ꞌnớ. ꞌDệt kin ꞌnăng điện thoại đi chăn ꞌnị nả. Té ꞌlạ tháng ꞌlạ ꞌhới à, khai ꞌnị ꞌnớ, ꞌchá khai điện thoại ꞌlạ. Au điện thoại ók ꞌdệt pên, chắc pên ꞌmắn phải ꞌmắn ꞌngớn. Thảu, thảu, ꞌlạ, thảu, ꞌchí ꞌquám. ꞌMắn ꞌmự ꞌchí ók ꞌngớn, ꞌchí ꞌnặn ꞌliệng, ꞌliệng thôi ꞌnớ. ꞌLiệng ꞌcốn thảu, ꞌchí ꞌtạp ꞌnị. Sán ꞌnị, ꞌmắn ꞌmự ꞌchưa ꞌva ók ꞌngớn, ꞌchí ꞌtoi. ꞌVa báu ók té, ꞌchí cuông ꞌsịn ꞌlẹo. Sán ꞌliệng ꞌcốn thảu. Báu đảy ꞌcốn thảu ꞌnị. Ôi, à ơi, sép thảu, sép ꞌngai, ók ꞌlới. Kin ꞌngai ꞌcọ ꞌnị. Pay ꞌpá ꞌcọ ꞌchí ꞌdệt ꞌngai ꞌcọ hảư kin ꞌnị ꞌlẹo à. Kin ꞌnị ꞌlẹo ꞌnị. Kin ꞌnị ꞌlẹo ꞌpá pay. ꞌPá pay ꞌlới. Sắng ꞌcọ kin ꞌhại ꞌcốn. ꞌNọ ꞌcọ ꞌdệt ꞌdạy ꞌnị, ꞌmắn ꞌcọ ꞌnị ꞌcọ ꞌnị ꞌlẹo. Kin ꞌnị ꞌlẹo. Au ꞌnị, au ꞌnị. Ngải ơi. Ngải à. Pá pá tơm, pá pá. Ngải ơi. Hả? ꞌMá keng ꞌmá đé. ꞌNị ꞌdệt khảu ꞌvạy em kin ꞌlẹo ꞌpá. Ê, khảu ꞌhế ꞌnặm ꞌmứng đê đê, ꞌnăng điện thoại ꞌnhắng bến đi ꞌlẹo ꞌnị nả. ꞌNhắng đang. Đê, khai háng, ꞌcọ khai cuông điện thoại. ꞌLặp chảu chảu ꞌchớ sắng cáu điện thoại au ꞌmá ꞌnọ. Báu ꞌmí điện thoại ꞌchớ đảy kin ꞌnưng đê. Kin ꞌnưng điện thoại ꞌlạ phải ꞌngớn nả. ꞌChớ sắng ꞌcọ lai. Thảu sia ꞌlạ. Em ꞌcọ tham ꞌmá ꞌnị. Háng điện thoại ꞌnọi choi. ꞌCơn ꞌmứng ꞌhế. Ăn kin sắng ꞌcọ kin ꞌnăng điện thoại. Thái sau sắng ꞌmá sống ꞌmứng kin ꞌlẹo. Phải ꞌngớn đi. Sau ꞌmá ꞌlới. Thái sau. ꞌLặt sau ꞌsịn ꞌnớ ók ꞌchớ ꞌmá sống sau ꞌmá sống ók ꞌlới ók dảo ꞌlới đê. Ốt thảu ꞌchu ꞌnị ꞌchí ꞌmá tham ꞌmáng ꞌsịn. Thảu ꞌlới ꞌdệt sắng ꞌcọ thảu. ꞌCơn sau ꞌnăng điện thoại ꞌnọ à. Ai, thảu sia ꞌchá ꞌnị. Té au điện thoại ók. Cáu điện thoại ók té ꞌnọ. Ê, chảu ꞌdệt ꞌnăng điện thoại, ê, ꞌkhạy ꞌlặt ꞌnăng hỉ. Ê, chảu. ꞌNặn ꞌnạ, ꞌlặt cắp sau, ăn ꞌva sau ꞌchạ ꞌmá, chảu, sau hên, song ꞌmự đa ꞌva, sam ꞌmự đa ꞌva, hả ꞌmự đa ꞌva, sau ăn shipper ꞌmá sống ngày đi, ꞌcọ ꞌva, ꞌlẹo ꞌlụk điện thoại ók ꞌlới ꞌquá. Thảu ꞌhụ săng ꞌnị, ꞌmí ꞌchí kin thảu, ꞌmí kin, ꞌmí ꞌdệt kin ꞌmí. Sép ꞌlắm ꞌdệt thảu kin đi. ꞌChí ỉn, ꞌchí ỉn, ꞌchớ ꞌlẹng ꞌnớ bớng ꞌlẹng, ꞌchớ ꞌngai ꞌnớ bớng ꞌngai. ꞌVạy hảư ải ꞌdệt. Sép ꞌquá. Té ꞌlụk ꞌmí sép thảu ꞌnhá ꞌmá ꞌdệt kin ꞌnặn ꞌnọ. Thảu ꞌchí lai em kin ꞌnặn nả. Thái mỏ bún, phải ꞌsốn thái em ꞌnớ ꞌlẹo à. ꞌSốn ꞌnặn ꞌmá ꞌlẹo đảy ꞌmá tham. ꞌSốn ꞌnặn ꞌnạ pên ꞌsịn ꞌmắn. Kể hơi ꞌquá. ꞌMắn ꞌvăng hên tỏng phủn mỏ, báu ꞌnị té em pay. Ngải ꞌcọ ꞌquái té, ꞌnị hảư ꞌcọ pay ꞌsốn ꞌquá ꞌlới. Báu ꞌdệt au đê, ꞌchí ꞌmá ꞌváng ꞌcọ lai đê, ꞌchí bók ꞌcọ lai đê. Báu ꞌdệt au ꞌnị nả. Thảu, thảu, báu đảy, báu đảy. Chán ꞌnưng lo hả? Lăng. Dú điện thoại dú chao ăn. Ê, mắc ꞌpọng ꞌpọng báy báy, chả biết hứng xe ra nó hả? Sau chê. Dú tính mất, sau nó. Mưa ăn chứ bà ta nó phải dú có biết sẵn. ꞌPọng. Có tiếng, tìm tiếng mưa. Cháu áp khỏi, cháu tưới trên đây. Bó đơ thế. Điện thoại, điện thoại. Dính là điện thoại. Có thể thằng má tăn luôn, điện thoại này, tìm thanh cháu đã. Tìm thanh thật hậu. Tìm này, tìm thanh thật hậu. Chú phải chứ hút hậu, xong chú nhá. Cú ꞌnăng ꞌnọ, cú ꞌnăng ꞌnọm, cú ꞌcọ hák đảy ꞌdệt, ꞌdệt ꞌpáo ꞌnớ. Báu ꞌchư dú ꞌlạ, cú hák thảu. Cú ꞌcọ đảy ꞌdệt ꞌpáo cón. Cú ꞌcọ đảy ꞌdệt sáo cón, chắng đảy ꞌdệt ꞌpáo. Báu ꞌchư dú ꞌlạ, hák thảu, ꞌchí ꞌcọ đảy. Cú ꞌchí ꞌmá ꞌva hả ꞌmắn, ꞌmắn. ꞌChí săng, ꞌchí săng. Có chiều cú phải hàm chiều được chứ. Ngải à? Ngải ơi. ꞌPọng ꞌmá đi. ꞌMưa ꞌlạ khảu hảư ꞌếm kin cón ꞌnị, cú ꞌchí hák pẻo tô ꞌquái ꞌmá ꞌlẹng ꞌnớ. Sép ꞌcọ ꞌmá ꞌlạ kin ꞌnị. Hả, ꞌhại ꞌva đéo ꞌva tường đéo hả ꞌphắng. Sép ꞌcọ sép ꞌlạ kin ꞌnị ꞌcọ ꞌlạ, sép cúi sép ꞌnăng ꞌmá kin ꞌcọ đảy ꞌnớ. Hả, ơi. Ăn ꞌếm cú ꞌdệt đảy ꞌtẹ. Cú báu au ꞌnị ꞌlụk ꞌpáo ꞌnớ, báu ꞌdệt đảy, é đảy ꞌlụk ꞌmá piến tin piến ꞌmứ. Cú chắng au ꞌnị ꞌlụk ꞌpáo ꞌnớ. Piến tin piến ꞌmứ ꞌchớ đảy đi, tin pên tin ꞌlụk, ꞌmứ ꞌcọ pên ꞌmí ꞌmứ ꞌlụk ꞌnớ, chắng piến ꞌmứ ꞌnháo ꞌnớ. Bó đơ, số cải, xin. Ơi, ơi, ngải ơi, ꞌếm cú bó, ꞌmứng chắng bảo khảu, khảu hàng ꞌnê. Bó, ꞌsốn ꞌpháy sáư mỏ mú. Đơ, ꞌmắn hóp ꞌlống, đơ au bón sáư, ꞌcốn pay nên ꞌmắn ꞌlống. ꞌẾm cú bó ꞌsứ đaư, ꞌmứng báu ꞌdệt ꞌsứ đaư, ꞌva ꞌsứ đaư, ꞌmứng báu ꞌdệt ꞌsứ đaư, ꞌsứ ꞌnị, ꞌmứng ꞌcọ ỉn tô điện thoại, ꞌmứng ꞌchí kin điện thoại ꞌnớ. Au pay, au pay, pay, ꞌcốn thảu ꞌnặm pay đảy chắng đắc pay ꞌhêng ꞌcốn ꞌnặn. Pay ꞌnhín ꞌnặn ꞌcọ đaư. Bó ꞌlọ ꞌhế ꞌva, ꞌlạ ꞌlọ ꞌhế ꞌhại. Lăng ꞌhế ꞌmí ngải ꞌcọ đảy ꞌquá, tua ꞌhướn, pay bản tảư, pay ꞌmướng ꞌnưa. Ngải ꞌchí kể ꞌcốn ꞌnớ, pay ꞌcọ đảy đi. Cháu ꞌdệt săng, ꞌmí da đu páo sáư. Hơi ꞌcốn ꞌmứng ꞌcọ đảy. Phải. Hơi. ꞌMí da đu páo sáư ꞌnớ, cháu ꞌdệt săng cái cứ đấy. Hả, ơi. Đảy, pên ꞌchí ꞌlọ. Ăn ꞌnạ, lan ꞌnhính ơi. ꞌVán thôi ꞌếm ꞌnị. ꞌMá ꞌnặn đi, ꞌcốn thảu ꞌmá ꞌnhắng ꞌhụ chắc ꞌquám. Ăn đi, ꞌva chảu ꞌdệt kin năng điện thoại đé, ꞌmá chảu ỉn ꞌhạ ꞌnạ ꞌhới, ꞌcọ ꞌva ꞌchư ỉn ꞌnạ, ꞌmứng lan ꞌmá ỉn ꞌnạ. ꞌMứng ꞌphắng ꞌếm cú ꞌchớ cón ꞌnị. Xin ꞌlo, ꞌếm ꞌlo. Cú pay tắt dải ꞌmá hảư ꞌlẹo. Đảy ꞌsội hảư ꞌlẹo. Bón ꞌếm hẳn ꞌvạy hảư ꞌlẹo. Bó ꞌmí ngải ꞌsốn ꞌpháy sáư, ꞌếm cú pay ꞌnhại tô ꞌquái ꞌcọ. Lả ꞌhuội páo ăn. Chăn cú ꞌmá sép khảu, ngắm ꞌva ꞌmí ꞌlụk ꞌpáo ꞌchí ꞌdệt khảu ꞌvạy hảư kin. ꞌMen ꞌva ꞌpháy mỏ mú ꞌcọ báu ꞌsốn, ꞌngái ꞌcọ báu ꞌdệt ꞌvạy hảư kin. ꞌHáy bó ꞌmưa ꞌlạ khảu hảư kin ꞌnớ ꞌhế. Kiếm phải, kiếm ꞌngớn năng điện thoại ꞌvạy đé. ꞌMí ꞌsịn ꞌnớ à? Ên khảu ꞌva ꞌcọ ꞌmen đé, ăn kiếm ꞌcọ ꞌmí é ꞌlọ, ên khảu, khảu ꞌva ꞌlọ. Ăn ꞌnạ, chảu pên ꞌpáo pên ꞌnáng ꞌvạy ꞌcọ ꞌnhá ꞌquá, lăng đảy, khay ên khảu ꞌnị. Au phủ dú saư kin kem ꞌnị phủ ꞌcọ ꞌhụ đé. Ờ, ꞌnạ đé. ꞌMự đaư ꞌcọ cóng tóp pay ꞌliệng ꞌngúa ꞌliệng ꞌquái. Đảy ꞌmen bón mú ꞌcọ dú ꞌmắn, ꞌváng ꞌmá hảư ꞌmắn. ꞌNgúa ꞌquái ꞌcọ ꞌváng ꞌmá hảư ꞌmắn. Ăn đi ăn ꞌnê ꞌlụa ꞌchí sáư khay ꞌnê, sau mú khảu ꞌmuôn nao, ꞌcốn thảu sau ꞌcọ hák kin. ꞌMứng ꞌnặn ꞌcọ é ꞌhêng sia ꞌtẹ ꞌlọ. Mỏi ꞌmự ꞌmá ꞌtố ꞌmắn nhẳm điện thoại dú ꞌsịn, lắt ꞌháng ꞌcọ ꞌmí ꞌhặn ꞌmí ꞌchớ ꞌmắn é ꞌquá. Tủm ꞌmí ꞌviạk ꞌcọ ꞌchoi sa é ꞌquá ꞌcốn thảu nả. Ăn ꞌnị ăn, ꞌnọng ꞌdệt ăn pên ꞌsướng kiểu ăn, ꞌsướng ꞌháu ꞌdệt ꞌhay ꞌdệt ꞌná ꞌnị ꞌnị nả. ꞌDệt ăn, ăn ꞌdệt ꞌhay ꞌdệt ꞌná, ꞌcọ ꞌdệt ꞌhay ꞌdệt ꞌná, ꞌcọ ꞌmí ꞌchớ nhả đảy. Đảy kin. Chứ ꞌnọ, ꞌhại ꞌmắn lăng chứ ꞌmắn hák ꞌnọ, chảu ꞌváng ꞌcọ sia ꞌnọ, ꞌmắn ꞌchí pên ꞌpớ, ꞌchí ꞌvạy kin sia. ꞌChí ꞌlạ phải ꞌcọ ꞌlẹ. Chảu ꞌdệt ꞌhay ꞌdệt ꞌná ꞌcọ ꞌmí ꞌchớ nhả ꞌlẹ ha, ꞌcọ chảu ꞌcọ tứn ꞌsịn ꞌquá, ꞌkhạy ꞌcốn khảu chảu ꞌcọ ꞌviạk ꞌmá, chảu ꞌcọ ꞌchí hả kin khảu ꞌquá. Chảu ꞌdệt ꞌhay ꞌná, ꞌcọ ꞌcắm ꞌtáng nhả ꞌnớ. ꞌCắm ꞌtáng nhả ꞌnớ, ꞌmá ꞌkhạy chảu ꞌmắn ꞌkhạy ꞌcắm ꞌmá ꞌcắm. Dú ꞌchăm ꞌsúm ꞌcọ hák ꞌlắm cắp sú ꞌhêng. ꞌCứ ꞌnghín ꞌmí da ꞌlụk ꞌpưa sú cai căn ꞌnặn, sú báu nả ꞌhại sáu a té bản té ꞌmướng ꞌnặn. Báu nả ꞌhại sáu é ꞌlẹ. ꞌI ꞌcọ bók đi sú thôi. Nả ꞌhại té ăn đó ꞌquá. Pên dút té dút, ăn đó pên dón té dón. ꞌHáy, ăn sam sí ꞌchớ ꞌtếng ꞌcắm ꞌnớ, ꞌếm ꞌhế ꞌlạ kin ꞌngái ꞌnớ é. Ăn đi. ꞌẾm ꞌhính pá ꞌnhại ꞌtáng ꞌngúa ꞌcọ. Sảng ꞌcọ sảng ꞌnớ ꞌnị. ꞌMá, ꞌnắm ꞌhẹ, ꞌmẹ ꞌlụk ꞌpưa ꞌchí ꞌdệt khảu ꞌvạy hảư kin. ꞌẾm khảu. Nả ꞌhại té ꞌcọ nả ꞌhại ꞌnọ, ꞌcọ ꞌva ꞌlới. ꞌẾm ꞌnặn báu đảy ꞌhêng. Chắng nả ꞌhại sao ꞌlọ, báu ꞌi báu đảy té báu nả ꞌhại, ꞌpi ꞌhại ꞌnọng ꞌnị, ꞌcọ ꞌviạk báu đảy. Báu đảy, é ꞌva ꞌmứng ꞌcọ báu đảy. Báu đảy. É ꞌva. Đi ꞌtret, ꞌtret dú ꞌsịn ꞌcọ ꞌva, ꞌpi ꞌnhuyên ꞌnớ, ꞌcọ báu đảy ꞌnghín ꞌnớ. Báu đảy ꞌnghín, báu đảy ꞌnhó, săng báu đảy ꞌnghín ꞌnớ, báu đảy. Khảu kin ꞌtếng ꞌmá phủ ꞌcọ ꞌhụ ꞌlẹo, ꞌmứng ꞌcọ ꞌdệt ꞌquá láng sia, ꞌkhạy ꞌnăng khắt khảu khắt khả dú ꞌsị. ꞌCốn khảu ꞌkhạy ꞌvăn khảu ꞌcọ ꞌchí ꞌlé báu đảy ó. Ai ꞌva. Ú, ꞌquá láng sia ꞌva pên ꞌpưa ꞌnặn. Lai ꞌchu ꞌcọ ꞌchí hák ꞌính ꞌmo ꞌếm khảu ꞌnị. Khảu, ꞌcọ hák ꞌhế ꞌmướng ꞌmưa ꞌcắm. ꞌMẹ ꞌếm khảu ꞌsứ. Hả, báu đảy. ꞌMứng ꞌnhín ꞌnớ ꞌquá ꞌngai. ꞌTáng ꞌnạ báu pay. ꞌNhín, ꞌnhín, ꞌnhín. Báu ꞌnị. ꞌNhín, ꞌnhín, ꞌnhín. ꞌNhín ꞌcọ ꞌmá. Nả ꞌviạk ꞌnị ꞌtến ꞌcọ ꞌmá đảy ꞌcọ ꞌnọi ꞌnặn. Ăn ꞌnạ ꞌchí. ꞌPưa ꞌtếng ꞌcọ ꞌviạk ꞌnị ꞌnạ kin ꞌchí ꞌmưa ꞌnị. Kin thả chảu cá ꞌtoi. ꞌẾm khảu ꞌnị. ꞌMưa ꞌnị ꞌmí báu ꞌhế ꞌdệt khảu kin ꞌnạ. Ăn đi ꞌva ꞌchái ꞌquá ꞌnhính ꞌmá ꞌkhạy ꞌva. ꞌDệt khảu ꞌếm ꞌnạ ꞌmứng ꞌnớ hả lả. Mai, ꞌcọ chảu ăn. Cô lán ꞌmá. Lông ꞌviạk ꞌhế. ꞌCốn ꞌquá ꞌmưa ꞌkhạy hả ꞌsịn ꞌnị ꞌếm khảu ꞌnớ. ꞌQuá ꞌmưa ꞌdệt kin ꞌnị ꞌnớ. Ăn ꞌquám lả ꞌnớ. ꞌChí ꞌmưa ꞌdệt khảu kin báu đảy. ꞌMưa kin ꞌcắm khảu ꞌnưng ꞌnặn ꞌếm ꞌmí mai. Ôi, hả, ꞌính ꞌmo ꞌmứng ꞌnị ꞌếm khảu. ꞌChí ꞌphạ hả ꞌnọ ꞌmá ꞌkhạy ꞌnạ. Kếp ăn chăm phắc ꞌsóm seng ꞌchí ꞌmá. ꞌMá chụp kin ꞌnị. ꞌMá chụp kin sốp. Chăm sụm kin. ꞌSịn ꞌhội ꞌquá bók ꞌlụk ꞌpưa ꞌdệt. Báu ꞌdệt ꞌva. ꞌSịn ꞌnị ꞌcọ ꞌdệt kin ꞌcốn thảu ꞌnặn ꞌnớ, ꞌnạ hả, hẳn ꞌnặn thảu ꞌnớ. Mai ꞌmứng ꞌcọ ꞌmưa ꞌcọ ꞌếm ꞌquá ꞌnị é. Lán ꞌmá ꞌmưa lỏ ꞌếm ꞌmứng. Lán ꞌhướn ꞌnọi ꞌnghín sú ꞌkhạy căn. Pá ꞌnua, pá ꞌnua dú lán ꞌnạ ꞌmá ꞌlé ꞌlới ꞌmá ꞌmự ꞌmá ꞌcọ pên ꞌsịn ꞌcọ ꞌính ꞌmo ꞌmứng é ꞌnạ. Khắt chaư ꞌhặc ꞌpéng bók son lán đảy khảu ꞌchưn ꞌlẹo. ꞌChớ ꞌmự ứn ꞌmự ꞌnặn ăn ꞌchớ hên tón nả căn ꞌsịn ꞌcoi ꞌlặc bók lán é. Khảu ꞌnưng. ꞌMá đảy lán ꞌcọ ꞌchí báu. Lai ꞌpo lai ꞌme. ꞌSịn ꞌhướn tảu ꞌhướn ꞌnưa sam số hảư ꞌmí ꞌchớ ꞌlới. Lán ꞌcọ ꞌchí ꞌhụ chắc ꞌquám ók ꞌcọ, ꞌhụ chắc ꞌcọ ꞌcoi khắt chaư ꞌlụk lán ꞌnớ ên ꞌnớ. Khảu ꞌmướng ꞌkhạy ꞌmá hák pên ꞌsịn khăn lai, ế, ta ꞌhế khảu ꞌmí ꞌdệt kin ꞌnị. ꞌNắm ta ꞌcọ ꞌính ꞌmo ꞌkhảu. ꞌMí ꞌdệt khảu kin. Ăn chết. Chết khảu. Chết. Mai, ngải ơi, mai. ꞌMá ꞌdệt khảu hảư êm kin ꞌnọi, ꞌcọ ꞌchí ꞌhua khảu, ꞌcọ bưng ꞌhua bưng ꞌngai đảy ꞌnạ. Ôi. Phải ꞌmá ꞌnọi, ꞌnọi ꞌcọ đảy ꞌmí ꞌdệt khảu. Ôi. Khỏi ꞌmá ꞌchí ꞌnhá ꞌmá ꞌnọi ꞌmá kiẻo tau páu ꞌpháy. Ôi, ꞌmá khủ ꞌnị. Khủ ôn. Đảy ꞌlụk ꞌpưa ꞌcọ bé sáu. ꞌLụk ꞌpưa sáu ꞌlớ. Tẻng ꞌmú tón. ꞌLụk tau chảu tu ta. ꞌLụk ꞌpưa chảu ꞌlớ. Đảy ꞌmú ꞌlạ, niẻm ꞌven ta dá. ꞌMự pay ꞌhướn tảu. ꞌMự ꞌmưa ꞌhướn ꞌnưa. ꞌChốp ká dáp pay tảu. ꞌChốp ká dáp ꞌmưa ꞌnưa. Tít tít tét tét ꞌnớ nẳng điện thoại ăn đu. Chảu ꞌva ꞌlớ, ꞌhẹn ꞌphật thảu lắm lạy. Hák ꞌva ꞌcốn khay sau ꞌlụk ꞌcọ ꞌlạ ꞌmá. ꞌPhật thảu ꞌlụk ꞌcọ ꞌlạ ꞌmá. Ôi. ꞌMí pha thảu băn đô, ꞌsịn ꞌmí pha ꞌnọm ꞌnớ. Ba ꞌlới, hảư chảu bắm. ꞌBơ ba ꞌlới, ꞌdệt ꞌmá ꞌdệt tảy ꞌlới. Ôi. Ba ꞌlới, hảư pha thảu bắm đảy, ta lai. ꞌMá khổ đi. Khỏi ꞌmá ꞌchí đảy kin báu ꞌmí. Ú pau chảu ꞌlới. Ú tô chát sa bảng xe. ꞌMự pay tảu, ꞌmự ꞌmá ꞌnưa. Chắc hảư sa pay ꞌtố săng. ꞌTố ꞌchái ꞌcọ pay chang ꞌmá ꞌtẹ. ꞌCọ ꞌchí ꞌtố sa ꞌtố ꞌchái ꞌcọ lỏ ꞌme ngải ꞌnị. ꞌCọ ꞌchí pắt ꞌmắn bang sia. Au ꞌcọ ứn thôi. Sau ꞌcọ hák ꞌháng hák bang căn ế. Lăng sa ꞌva ꞌhế, lăng ꞌhế. Báu ꞌhụ chắc ꞌsặt chắng khe ꞌme ngải ꞌquá, ꞌme ngải chắng ꞌme ngải ꞌquá. Ôi. Ôi. Cái lẹ, nhìn có nên mung đi xem kin ꞌquá khay. Kin săng, khảu ꞌcọ báu ꞌhế ꞌnưng. Ơi. Tháng sí ꞌchớ ꞌtếng cam ꞌlẹo ꞌhế kin ꞌngai. Khảu ꞌmá ꞌlụk ꞌpưa ꞌcọ báu ꞌnưng ꞌva kin. Ôi, chết ꞌme ngải ơi. ꞌMá tẳng ꞌmá ꞌnưng êm có ꞌnị ꞌmí. Ôi. Ôi. Khổ ꞌlới. ꞌTố ꞌchái ꞌcọ ꞌchí pắt ꞌmắn. ꞌTố ꞌchái ꞌmá ꞌtẹ. Pắt ꞌmắn bang khen ꞌme ngải. Khổ. Chảu ꞌmá đảy kin. Chán pay ngon khảu con mai. Ô. Ôi. Ôi. Khổ khảu ꞌmắn ꞌmá pay ꞌcọ lăng ꞌmá ꞌme ngải.